Bwskangni salo Tipra Mothano bahai khe teibo kwrak khe tisai mano, abono twino tini phasalo SK Para bai khopjak Tarabon kamio kaisa lukuthum panda khlaijakha. A pandao paithago teibo sai khna rwkha Monu Selengtani TWF ni President Suropini Koloi. Saui khna rwkha Tiprasarokni yok sama mannani lamao tongo hwnkhe abo bubagra simino. Tei bubagrano omo hai kheno twrwk twrwk lukurok logi riwibo tongo. Khnaidi chini mangpili bisingtwi. Chini media takhuk songno. Chwng tini oro Jamichora VC bai Sindhu Kumar VC ni bisingo khopjak chini 4 nong Tarabon ward, 4 nong ward Tarabon Sora o phai. Chwng tini oro kaisa uthan soba khailaimani. Chini bwskango chini tei joto tongo, chini joto saman tongo, chini VC election ni wngnai, abo chwng saman tongo. Aboni bagwi chwng jotono tini kok pirnani bagwi, chini thansani bagwi kok pirna bagwi phailaimani. Tei kaisa swngmung hwnkhe 2021 o ADC election phaimani yagulo Bidhan Sabha bo wngwi thangkha. Agini hai khe bubagrano hamjaknai o Tarabon Sora o bo lukurok agi rogo hamjakmung rwma hai khe takalai bo tini phaimani yagulo norok o lukuthum panda khaimani yagulo response bo ma hai mankha tei lukurok bwswk jora tei khatung khajak tongo, tak bo bubagrano ideology no hamjago. Aw, hambai. O Tarabon Sora ni chini lukurok, chini warriors rok, ageo je hamjakma hai, abo haikheno hamjagwi tongkho, taibo kwbang se hamjakgo, tai o hamjakmungo kwng kom wngya, taibo se bari phai tongo chini thansani mari, chini bubagrani phanno rwna bagwi. Bwskang salo le 2026 o ADC election wngnani thangwi tongo. Haikhe norok tini o lukuthum panda twrwk twrwk norok kami kami berai khai tongmarok, lukurokni response kaham no mano, hwnkhe norok bwskangni election rogo bo hai khe uansuk margin bwswk kotor rok twi pass wngna no uansuk norok? Chwng bwskangni tabuk je election o chwng bwswk jora twi wngnai wngya abo to chwng bwskango joto nuknai saimani tongo, tamo khe tabuk accurate chwng sana thangya, kintu chwng o thansani mari no chwng kisa komiya, chwng bari tongo, abo saimano chwng kotorma difference tubui no chwng bwskango thansani mari no chwng kwplai wngwi phainai. Aswk jora twi chwng chini lukuni thani chwng saimano chini lukuni.